Hpan Garai a wunli chyeju hpring tsup ai nhtoi rai u ga. Karai Kasang jaw ai shinggyim ahkaw ahkang ngoi gabaw kata kaw hkrung ai mungga hpe jawm myit mang n-gun la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3 kaji 16, 17. Numsha hpe mung, na a tsinyam hte shinggyim machyi ai gaw ngai grau shalaw ya na de ai, shinggyim machyi ai hte nang kashu kasha shangai lu na ndai, na a madu wa hta nang myit manoi nga ra na ra ai rai nna, shi mung na a ntsa e up nga na ra ai, ngu wu ai. Adam hpe mung, na a madu jan a ga nang madat nna, ngai hkum sha ngu nna jen da ai hpun hta na nang sha nit dai majaw, aga gaw na a jaw e dingnye hkrum ai, nang hkrung nga nhtoi mahkra hte hta ru tsang ai hte ga hta na nang sha nga lu na ndai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, 2, 3 hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw Eden sun kaw shinggyim ahkaw ahkang hpe hkum tsup hkra jaw da ai hpe mu lu ai. Dai ahkaw ahkang n tat sum kau na matu, tara langai hte hkang da ai. Dai gaw, sun ka-ang na namsi hkum sha ngoi rai nga. Dai tara hpe tawt lai sai re majaw, Karai Kasang gaw mara madi madun nna dam ari jaw ai. Dai kaw e, gara wa gaw grau mara kaba ai, ngu nna jan jaw ai lam n nga ai. Langai hte langai shi a shingra tara hku na galaw mai ai hpe jaw ai lam re. Lapu hpe gaw ga numhpu sha na kan hte hkawm ra na, numsha hpe gaw shinggyim machyi ai hpe grau shalaw ya na, madu wa hta myit manoi nga ra na, lasha hpe gaw ga hta salu salat hkrat na galaw sha ra na, madu jan hpe up nga na. Karai Kasang gaw, ndai masha yan hpe, dai yubak kaw lup si mat manu, ngu nna dagam kau ai n re. Numsha gaw shinggyim machyi ai gaw mi kaw na nga nga chyalu, ya gaw shaga madat ai majaw, dai machyi ai gaw grau na shalaw dat ya ai. Numsha gaw shangai shaprat ai hte chyeju bai hkam la lu na, ngoi masa rai nga ai. Lasha gaw mi gaw hpa n ba ra ai grai pyaw ai hku na, lamu ga mung n jahpye ra ai, hpan da ai rai ni hte madu jan hpe hkang na lit gaw lu da chyalu, ya gaw shaga n madat ai majaw, n-gun atsam dat na salu salat hte grit rai nna hpan da ai dinghku hpe up hkang bau maka na lit kaba lu mat ai. Tsun mayu ai gaw, lasha gaw myit masin hkumhkrang n-gun atsam marai mahkra dat nna, Karai Kasang hpan da ai dinghku ting hpe up hkang hparing hparan bau maka ai marang e, Karai Kasang a shagrau shatsaw ai bai hkrum na, ngoi masa rai nga ai. Ya ndai gaw, anhte myit dum sharin la mai ai lam langai gaw, Karai Kasang hte Wenyi daw hka na, Wenyi shinggyim manu yawm mat sai masha gaw, myit ai, mu ai, sawn ai lam mahkra gyip mat ai shaloi gaw, na a majaw, ni a majaw, nga nna ahkaw ahkang kashun hkat nna, gumlu gumlang rai nga pra wa na hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw, dai shani n jang langai hte langai a magam lit hpe ginhka sharin da ya sai, ngoi hpe mu lu ai. 1 Timohti daw kaba 2 kaji 15 kaw, numsha gaw shangai shaprat ai marang e, hkye la hkrum na lam hpe kasa Pawlu tsun da ai. Numsha gaw shangai shaprat shinggyim machyi hkam sha nna, Madu Yesu Hkristu a nni nkri hkye la ai lam hpe grau nna chye na hkam sha hkawn hkrang mat wa ai hte, Hkristu hte grau nna ni kahtep mat wa ai. Dai hku nga jang, ma n shangai yang hkye la n hkrum sa na kun? Shangai ai, ngoi hpe, Chyum mungga masa hku yu ai shaloi, bai hpan ai, gin shalat ai, ngoi re. Tsawra myit hpe shangai ai, sari sadang hpe gin shalat ai, kaga amyu myu hpe matut manoi shangai shaprat gin shalat mat wa ai, shangai ai, nga jang yawng hkum tsup sai. Ehpesu daw kaba 5 kaji 23 kaw, Hkristu gaw hpung a baw re ai zawn, lasha gaw num a baw re hpe tsun da ai. Baw gaw grai ahkyak ai, myit sawn ai, dawdan ai, mu ai, na ai mahkra baw kaw re, hkumhkrang ting hpe hkang ai jak kaba re. La gaw up hkang hparing hparan lit kaba lu ai wa re. La a up hkang tang n du ai, kawa a n-gun atsam n hkru ai, dinghku amyu mungdan, anhte a buga ginra ni galoi mung, n ngwi n pyaw, n shim n lum lam ni byin nga ai. Bai nna anhte grai tsun manu ai ga langai gaw, Hkristu hta yawng lawt sai, Hkristu hta maren sha re, teng ai, Hkristu hta Wenyi shinggyim manu maren sha re, magam lit sha shai ai, hpa majaw, Yosep hte Mari gaw Yesu hpe shangai nna, num la hkrang jasat galai shai mat ai n re. Yesu shangai ngut ai hpang, numsha gaw shinggyim machyi ra mat ai n re, ya mung machyi ra ai sha re. Lasha mung, ya mung n-gun atsam dat ra ai sha re. Karai Kasang gaw Eden sun kaw Adam yan Ewa hpe shan hpyi bu hpun lawng galaw ya nna, Eden sun kaw na shapraw kau dat ai lam gaw, lani mi Madu Yesu Hkristu hpe bu hpun sumraw nna, Karai Kasang hpang de bai du wa ra ai, ngu ai lam hpe htawng madun ya ai lam re. Hkang da ai tara hpe tawt lai nna, wenyi shinggyim manu yawm mat sai masha gaw, si ai lam de sha hkawm taw ai, mu ai, myit ai, na ai yawng hkra si taw ai, rai timung, Hkristu a marang e yawng hkrung sai. Dai re ai majaw, mi na Karai Kasang jaw da ai, langai hte langai a magam lit hpe e, grau tsawm hkra, grau kangka hkra gun hpai nna, Karai Kasang a myit du na lam de du wa na matu re. Hkristu hta hkrung sai ni yawng gaw, tinang a magam lit hpe grai hkungga manu shadan nna, Karai Kasang jaw da ai shinggyim manu ahkaw ahkang hpe grai namchyim rawng ai hku na, jawm hkam sha nga ga law, ngu na mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai.